Bula. Bula FM, naba dua ena sere, ena iwase ni gauna ni Vakatara ni sivi tiko vei keda na 9 ena 10 na miniti, ena mai vakuri tiko na veiqaravi ena noda gauna oqo ka da na cava tiko yani ena 2 na kaloko ena yakavi edaidai. Vakavinavinakataki vakalevu ni mai cava tiko na aua ni Mataka Vou, ka levu sara tiko na veisere talei o ni na namaka ka dua vata tiko mai kina ena kena dau rogoci ka namaki. Bula vinaka. O yau Sala Veilawa. Dua vata kei au ena Vakatara ena aua ni 9 na kaloko, Moniti ki na Vakaraubuka ena Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa na dua tale tiko na drotini se na kuila vou ni Viti. Vakaraitaka na Prime Minister ni vanua, o Voreqe Bainimarama, ni dodonu me sa na sosomitaki na veika ka tabaki tiko ena kuila makawa, baleta ni sa oti na kena gauna. Kena ibalebale oqo na Union Jack kei na Shield ka tabaki tiko ena kuila. Tukuna o Bainimarama ni kuila vou oqo ena kauta laivi na bula ni vakatitiqa ka na galala na yalo ni tamata ena gauna ena vakarewa kina. Ena vakayacori na veisivisivi ena noda vanua me baleta na veika e vinakati me tabaki ena kuila vou oqo. Era na vakauqeti tale ga na gonevuli me ra na vakaitavi ena veisivisivi oqo. E tekivu vakarewa na drotini nei Viti ena gauna ni tu vakaikoya ni noda matanitu ena 1970. Vakaraitaka na veika oqo o Bainimarama ena gauna e dolava kina na vale ni lawa vou se Legal Aid mai Nasinu nikua. Ratou sa solia na veivakadonui na mataveilewai me ratou vakataroga tiko ga na ovisa na tamata ka beitaki me labati Holland Sito, me vaka ni dua tiko ga e beitaki. Soli na veivakadonui ki na tabana ni ovisa me vakatarogi na tamata beitaki oqo ena loma ni va na siga. Ena cava ena siga Vakaraubuka oqo na vakatarogi ni tamata ka beitaki ena laba oqo. Tukuna o Ana Naisoro, na gusu ni vosa ni ovisa, ni sega ni dua tale na ka se macala ena kisi ni laba oqo. Labati o Sito mai na volau ni lease mai Laucala Beach e Nasinu ena mataka ni Lotulevu. Sa mai taura na itutu vaka Chief of Staff ena mataivalu ni noda vanua o Kavetani Viliame Naupoto. E a minisita ni qito taumada o Naupoto ena matanitu sa oti. Vakadeitaka na veika oqo nikua o Kanala Sitiveni Qiliho, na Land Force Commander. Ena gauna oqo e vakacegu tiko vakalailai o Brigadier Mohammed Aziz ka na taura na itutu ni vukevuke ni komada ni mataivalu ena gauna ena tekivu cakacaka tale kina. Ki na qito, vakaraitaka o Ben Ryan ni na dikeva vinaka tiko na nona ivakarau ni qito o Samisoni Viriviri ena sotasota ni Wellington Sevens ena Vakaraubuka. E a qito ena sotasota kei vuravura ena 2014 o Viriviri, ka se lewena tiko na gauna oqo na timi ni Montpellier mai Varanise. E a kerei koya o Ryan me mai lewena na timi ni Viti ena rua na sotasota, oya na Wellington kei na sotasota ni Las Vegas. Ena tekivutaki tiko ena 11 na kaloko ena mataka ni siga Vakaraubuka na Wellington Sevens. Ena sota tiko na timi ni Viti kei na timi ni Potukali ni sivi na 12 ena 3 na miniti. Na timi ni Viti ena sota kei na timi ni Welesi ni vo e 2 na miniti me 3 na kaloko ena yakavi, ka na qai sota tiko kei na timi ni Australia ena otioti ni nona qito vakatobu ni vo e 6 na miniti me 6 na kaloko ena yakavi. Ena rawa ni saravi tiko na FBC TV na qito oqori ka na rogoci tale tiko ga na kena kaburaki ena sala ni kakaburaki na Bula FM. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa, ni sa bula vinaka na gone. Ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo Nimilote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.